Mon le dir zot mannyer mon ere, tre ere ki mon kapab lev sa paviyon LDS ansanm avek zot. Akoz ozordi i en zour istorik dan listwar Sesel. Sesel pour Seselwa! Ozordi mon pou pran loportinite pour koz lo en propagann ki nou'n tande pandan sa eleksyon ki pli sokan ki mon'n tande. Mon'n tande lo radyo, televizyon, dan rali pour dir vot Parti Lepep, pa fer Sesel plere. E sa bann dimoun, eski zot konnen ki depi 39 an Seselwa pe plere? Eski zot konnen Seselwa pe plere depi sa koudeta ki'n anmenn vyolans, ki'n desir nou Konstitisyon? Mon bann zanmi, nou Seselwa nou pe plere. Premye zour koudeta, ler de nou frer ti mor. Nou'n kontinyen plere pandan 39 an, ler nou bann frer ti ganny touye enn apre lot. Nou'n plere pandan 39 an, ler nou bann frer atraver lannen zot in disparet enn par enn. Mon bann zanmi, 39 an nou'n plere ler nou bann frer ek ser ti ganny met dan kaso san zizman. Mon bann frer ek ser, nou Seselwa nou'n plere ler nou bann ser ek frer in ganny egzile dan pei deor. Mon bann frer ek ser, nou Seselwa nou'n plere atraver sa bann krim e sa bann viktimizasyon pandan 39 an. Si sa bann dimoun pa'n war Seselwa plere, si sa bann dimoun pa'n tann Seselwa soufer, savedir zot lizye in bouse avek laswaf pouvwar, zot zorey in bouse avek koripsyon. Mon bann zanmi, le 8, le 9, le 10, nou pou al vote pour Seselwa aret plere. Mon bann zanmi, nou pe al vote pour ki larm lazwa pou koule dan nou lizye. E kekfwa sa larm lazwa a lav zot lizye, a debous zot zorey, pour zot konn laverite, lamizer ki zot in fer sa pep. Mon bann zanmi, ler nou pou bouze, ler sa sanzman i arive, i annan en mesaz ki mon le pas avek zot. Fodre ki nou rantre dan sa sanzman en mannyer ki nou pou fer en gran diferans pour nou pei. Fodre nou rantre dan sa sanzman avek en lespri rekonsilyasyon. Fodre nou rantre dan sa sanzman avek en lespri konpasyon e lanmour pour nou pep. Fodre nou rantre dan sa sanzman avek en lespri fraternite. Mon bann zanmi, pour nou kapab fer sa, pour nou fer sa diferans pour lanmour nou pei, pour nou fer sa diferans pour nou zanfan e zenerasyon avenir, fodre ki nou konn pardonn zot. Akoz se atraver le pardon ki nou pou tir listwar sa gran sanzman nou pei. Mwan, mon le fer en pti gin ladan, en tou pti gin. E mon le dir avek sa bann dimoun, zot in servi trwa detention order lo mwan pour met mwan dan prizon. Mon pardonn zot, mon fini pardonn zot trwa fwa pour sa. Apre sa, ler zot ti met mwan dan sa prizon, ki mon ti tande pour dir en minis pou fer en koudeta, e ki mon lavi ti pou ganny zet anba. Sa bann dimoun ki ti pros avek mwan ti sey fer demars pour mwan sorti. Zot ti dir mwan, sel mannyer pour sorti, fodre ou al egzile. Mon pardonn zot, mon'n fini pardonn zot pour sa legzil. Mon pardonn zot akoz zot sorti, zot fer lapenn. Mon bann zanmi, ler mon ti an egzil, mon ti demann en paspor Seselwa. Zot ti refize donn mwan paspor, me paspor ti ape ganny donnen tou bandi, tou mafya etranze. Mon'n fini pardonn zot pour sa, akoz zot fer mwan lapenn. Ler mon ti napa paspor Seselwa, mon ti ganny en paspor apatrid, savedir en paspor pour dimoun ki napa pei. Mon ti retournen ek sa paspor. Mon ti retournen komansman lannen 90, avan ler miltiparti. Ki zot ti fer? Zot ti blok mwan avek sekirite dan mon lakaz pour mwan pa sorti. Ozordi mon dir zot, mon pardonn zot pour sa. Ler mon ti retournen, zot ti refize donn mwan en license pour mwan pa praktis mon profesyon. Mon'n fini pardonn zot pour sa. Ler mon madanm ti sey retournen pour zwenn mwan, zot ti trenn li lo koltar airport pour remet li dan avyon. Nou'n pardonn zot pour sa. Mon bann zanmi, apre sa, tou keksoz ki mon'n demann zot, zot in refize ziska ozordi. Mon pe kontinyen pardonn zot. Zot in sey detri mwan. Ki zot in fer? Zot in detri zot prop lekor. Gete, gete sa ki la dan laplenn. In fatige plere. Mon bann zanmi, nou pardonnen. Selman, zanmen fodre nou oubliye. Se nou devwar pardonnen, me se nou devwar zanmen bliye. Akoz ler nou pa bliye, nou reste vizilan. Nou reste vizilan pour protez nou pei, pour protez nou pep, pour protez nou zanfan. E nou pa bliye, nou rekonnet tou bann siny ki vini, ki pou al zet sa pei dan presipis. Zanmen ankor sa pei pou al dan sa presipis. Alor, mon bann zanmi, nou pou rantre dan sa sanzman avek en leker kler, en leker ki pou dir, bonzour nou bann frer, nou pou vote, nou pou vote pour anmenn laliberte. Sa laliberte ki pou donn nou sa vizyon, en vizyon lazistis, en vizyon lazwa e en vizyon lape. Mon bann zanmi, i en gran plezir pour mwan adres zot. Me sa ki enportan ozordi, se pour aklam sa bann dimoun ki pe vin devan pour ed sa sanzman. Premyerman, mon le zot aklam sa bann kandida brav, fyer e konpetan.